Hello, everyone. Good morning, everyone. Aji to last 22 laga last day ase. Aji etu din khotom hobole ase, etu karone family khan church jai ase de. Aman ghor manu khan bi church jai ase de. Aji to sob manu preparation te thakibo de. Aji midnight kuribole. Oh, yeah. Consolation prize. Third prize to Imolenden. Imolenden, now taking. Ara, kusala, suman dande. To, oje chimo dala. Chalo shu. Anji chimo industry, kalanya ye. Jeremiah chapter 8, verse 15. What's that principle? Morphology, verbal, including. Kam khülang amüyu. Thrünpuhnü isa limnidar. Ching rangdung ching. Mulong rojak kebo. Tsüshe. Nikya abo na. Chamkiwa abo. Ujunangde. Kini. 2022 kam khyang ching ada azabale. Foundation shicho. Ado chungbo hallelujah. Netsiki. Nemi mejo, nemi mesum ado tungyakne isanü. Tada shi mataka. Anya picnic ka kamba. Mura picnic ka, ala lawa. Tao zi de mo za do. Zi rush ni lawa. Tokon. Tingman na mo ji zi na yele. Are you speak Tarab? Ana. Na na zo ji zo.